Guys, selamat pagi. Aduh, menghadapi suasana pagi yang indah ini. Aduh, nyapu dulu. Alangkah banyak seruak-seruak sini lah. Siapa lagi yang nelpon? Halo? Hah? Jadi cak mano? Jadi hari ko kontes Ibu Kartini, memperingati Hari Ibu Kartini hari ko. Tanggal berapo iko? Kelak dulu, kelak dulu yo, kau matikan dulu yo, ambo tengok jadwal. Jangan kau ngicu ambo, ah. Hah? Hah? Tanggal berapo kini? 21 April? Yo nian, ambo lupo kontes mengikuti pemilihan wanita-wanita cantik. Anu yo, apo kemarin yo? Persyaratan ambo lupo lagi. Sanggul, kebaya, dan aduh, apalagi bungo-bungo, mano sanggul ambo? Mano mau taruh sanggul yo? Kemarin tu. Ah, itu yo. Ke mano ambil ko? Sanggul ambo tu. Jauh nian. Nah, aduh, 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 sanggul. Ambo habis cuci sanggul yang kemarin ko, ha. Ah, elok nian tu ambo. Nah, iko kelak ambo bikin seelok mungkin. Ambo ndak ikut itu, Ibu Kartini itu kan orangnya elok, cantik. Ambo harus cantik pulo. Mano asoy ambo ko? Nah, asoy. Segalo peralatan bawa. Ndak nyari apo lagi ko? Bedak ambo mano yo kemarin yo? Nah, bedak ado. Ambo ke salon, tinggal ambo ke salon lagi. Mano bungo? Bungo kembang, kembang goyang ambo. Oh, ko lagi yo? Ah, baju baik ambo tinggal. Teng! Ah, untung ambo kemarin cuci baju kebaya yo ambo elok. Hijau-hijau, kuning-kuning. Pasti ambo menang kalau ambo ikut lah. Ai, ko kain ambo. Untung ambo ko cuci galo-galo kan. Kalau ambo tidak cuci, ha, jelek ambo kelak. Ah, sanggul ado, kebaya ado, kain ado, bungo ado. Bedak lah ado pulo. Tapi, di mano nak nyalon yo? Salon kini lah susah, nyari mano yang elok kini yo? Koni Salon elok tapi jauh, cak mano nak pulang dulu? Ambo nelpon Repel ajo dah. Repel, buka kau salon. Ya, ambo nak iko lah, nak ikut kontes pemilihan wanita-wanita cantik. Hai, Repel tu lah yang nak. Repel! Siko! Oi. Napa? Ah, siko ambo kecek. Wah, ambo lah nak ke Koni Salon lah jauh nian. Kau nak dandan ambo yo? Ambo nak ikut kontes Kartini. 20 April tu. Iyo, 21. Lol. Mana, mana, mana? Oh, masuk ke anu, masuk, masuk, masuk. Ambo masih tak. Oh, masuk, masuk. Masuk si Gombal. Ah, ambo ado galo yo. Baju ambo ado. Sanggul ado. Sanggul ado. Ko bungo ambo yo. Kau kan ado, ko baju ambo ado. Ah, sanggul ambo ado. Ah, serah kau. Pokoknyo ambo ndak beda, yo. Ambo ganti baju dulu yo. Ah, ambo tunggu siko yo. Ah, tunggu situ. Jangan nengok-nengok situ. Ambo ado kelak. Run. Mana karetnyo? Woi, ngapo? Apa mano, ai siko, dak ado tempat lain. Tempat anjing. Apa kau tempat anjing? Apa anjing? Aku lah Zina. Pindah situ aja, Bang. Pindah, iya, pindah, pindah, pindah. Pindah tempat lain. Apa? Mano kau? Pakai bedak dikit ya. Kau dah ada bedak apa? Udah, ambo cari bedak ambo dulu ya. Oh iya nian ah, ambo tunggu siko ha. Biar tambah cantik ya. Ya ya. Idak kau dah tambah bedaknyo, idak? Tambah, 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 tambah. Ambo nunggu ya. Mejam, mejam, dak boleh buka mata ya. Dak boleh buka mata. Sampai ke jam berapo iko? Selamanya. Run. Ambo dah siap-siap kan. Lah dah ado salon, Repel. Tapi nyo ngapo nyo ngecek dak boleh ngecek nyo yang dandan. Apo curiga? Idak, nak ku suruh ngecek Wahyu yang dandan lah. Wahyu tambah nyo jelek. Repel lah mau ngecek. Ah, dalam rangka memperingati ulang tahun Ibu Kartini, kita setiap mengikuti kontes-kontes wanita cantik. Nah, tapi di mano lokasinya yo? Ngapo ambo lupo HP dak boleh Repel pegang, ambo dak boleh ngaco, dak boleh befoto. Di mano Repel tu? Lah iko mah, lah rumput lah banyak bau menyan. Suara orang mandi lah. Lol. Siapo kau? Apo kau kanyo awak kau liak ah? Aku ini Oni. Apo kau kanyo? Siapo? Oni ambo ah. Kau jangan kau cak itu. Elok ambo kan? Ambo dari salon, ambo dari salon Repel kan. Ambo tadi nak ke salon itulah, lain idak ado. Apo tutup? Apo kau lah pening? Nak ke mano kau? Ambo lah, woi, kau idak tahu hari ko tanggal 21 April tu, nah, ulang tahun Ibu Kartini. Nah, ambo sebagai warga Indonesia yang baik itu harus, apo yo? Ikuat, nak kontes. Ha, kontes kecantikan. Ambo nak ikuat biar ambo menang. Kau nak ikut Kartini? Yo. Ngapo? La ilaha illallah. Ngapo kau nyebut? Idak potongan kau ikut Kartini tu. Ngapo dak boleh? Ambo lah dandan elok-elok lah ke salon, kau ngecek dak boleh. Woi. Idak potongan kau jadi Kartini. Kartini lah cewek. Kau ko lah cowok. Lah, ambo kan jiwo, ambo jiwo cewek. Jiwo kau tenda, kau tu idak pantas jadi Kartini. Tahu kau idak? Jadi ambo apo? Jadi apo? Kartono? Iyo. Nih, nggak sudah ambo. La ilaha illallah. Bosan ambo jadi keadaan Kartono lah. Tahu kau jadi Kartini tu? Lah, tahu ambo Kartini, wanita tangguh. Iyo, iyo nian. Awak tak tangguh idak? Ambo tangguh, wanita tangguh. Ambo wanita pintar. Ambo pembela kebenaran. Ambo berani perang. Ambo, ado galo di ambo. Iyo, wanita Kartini tu wanita tangguh. Ibu Kartini, namanya Ibu Kartini tu pahlawan Indonesia. Pahlawan kaum wanita. Elok orangnyo, cantik. Ikonyo cantik, pintar. Sudah tu iko, apo tu, pintar, pokoknyo idak cak kau ko. Weh, apo pusing ambo nengok. Ambo ikut perang. Perang ambo terus, nah, sesuai Ibu Kartini kan yang ikut perang, memperang. Dari mano kan? Dari gelap terbitlah terang. Ambo. Cak kau ko idak ko. Dari subuh ke subuh gelap terus kau. Oh, kau ko. Kau idak pernah dukung apo yang ambo lakukan. Idak, ambo tu, kau lah dikicu orang, kau tu. Mano ado peserta cak kau ko. Mano kau daftarnyo tu? Ambo daftar online, orang kecek, siapo ndak ikut kontes memperingati 21 April Ibu Kartini. Ambo ndak, ambo. Ambo pikir ambo wanita. Ha, apo salah? Dak ada salah. Kicu orang kau tu online, online tu. Iya, ambo tak tahu lagi ya. Pokoknya di mana alamat gedung tu? Nyo kecek siko. Ambo HP pun tinggal tadi. Tujuan ambo lah nak ikut lah, cepat-cepat ikut lah. Ambo tahu Ibu Kartini nyo elok, nyo pintar. Ibu Kartini tu, tahu kau Ibu Kartini? Perangnya tu perang jadi pahlawan. Idak cak kau wanita, wanita apa kau ko perang di Facebook? Jadi wanita PC. Cak mano PC-PC ngecek orang di Facebook, ngecek orang gunguak di warung-warung dak mano. Idaknya cak Kartini, Ibu Kartini, cak itu tu, Kartono. Iya, pokoknya ambo idak ada tahu. Pokok apa yang dilakukan Bu Kartini, ambo nak lakukan. Ambo lah cantik iyo, pintar iyo, pembela kebenaran iyo. Ambo kalau Idak, kau cak itu, wang acon ngep, kau cak itu, idak. Kau cak itu. Kartini lah sadar, sadar. Sadar kau, sadar, sadar. Apa kau jadi cak iko? Apa kau? Apa kau sadar elok-elok? Kau habis. Sadar, sadar kau tu. Ambo lah sadar, emang kau? Kau jadi ini merusak Kartini, kau tu lah urusan merusak Kartini. Kau tidaknya dukung orang. Ambo lah litak-litak ambo pai salon. Nyo, iko ambo cak iko. Dak jadi ambo ikut lah. Kurang ajar nian, tidak ada dukung ambo sama sekali. Ambo lah bayar mahal-mahal iko. Sanggul ambo, mana sanggul ambo tadi? Wah, cak mano iko? Ha. Awas kau balik siko kau. Kurang ajar nian. Ambo lah kecek. Ambo memang ko lanang. Ambo kan jiwo ambo tino sih ambo. Ah, ambo itulah. Ambo salut nian ke Ibu Kartini. Makonyo ambo ndak cak Ibu Kartini tu. Dan ndak, bosan ambo jadi Kartono ah. Capek litak ambo. Kurang ajar nian. Ambo idak jadi ikut kontes, ikut apa itu, pemilihan wanita manja-manja, cantik-cantik. Yang pasti ambo masih ingat Ibu Kartini jadi pahlawan itu susah berat dia mencapai karir itu. Oh, aku doakan Ibu Kartini diterima di sisi Tuhan, diampuni segala dosanya, dan juga ada penerus-penerusnya. Amin. Ai, ambo ndak nyanyi dah. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Gilo, gilo, cak itu. Mati. Kau yang bikin ambo cak iko. Tadi ambo elok. Ambo dak jadi ikuat lagi. Gilo. Kau gilo, biar ambo gilo. Ambo gilo dalam kebenaran. Ini emang kau gilo. Gilo dak ado apo-apo kau tu. Siko kalau kau berani, siko. Siko. Hah? Siko melawan. Ayo siko. Baik, dak Kartini cak itu. Ambo dak ikut kontes. Kau, apa-apa kau. Berani kau siko. Orang apa-apa, idak ado yang setuju orang. Semua mau kau awak. Tapi yo nian lah, nyo kecek tadi tu Wahyu tu. Ado benarnyo pulo. Kini ko lah ibu-ibu tu dak ado jiwo Kartini. Nyo ibu-ibu tu perang, perang di Facebook, perang status. Idak pernah ngurus laki, idak pernah ngurus anak, idak pernah peduli dengan keadaan sekitar, idak pernah peduli sesama perempuan. Yo nian, ado benarnyo nian kecek Wahyu lah. Ambo emang idak pantas raso ambo lah. Ambo lanang masa ikut Ibu Kartini dak, idak pulo pantas. Tapi ambo idak terima. Nyolah cak itu ke ambo ai. Jahat nyo ambo. Itulah ibu-ibu tu. Hei ibu-ibu, sadar, sadar ibu-ibu. Ya. Pedulilah sama-sama perempuan. Sama-sama perempuan, jangan saling mensikut-sikut. Jangan saling menggungut-gungut. Jadilah pedoman seperti Ibu Kartini itu. Kau lagi, kau lagi. Gilo, gilo, kau. Gilo, gilo. Nah, ibu-ibu, dengar ya. Jadilah panutan Ibu Kartini itu baik, pintar, bijaksana, pembela kebenaran. Udah lah. Jadi. Pau.